Ama Reje, kami gere dapat mubelesi, tapi kami serahan ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga iosahi pahala sesuai urum keikhlasan ni Ama Reje sukut bersinte. Kemuduk nari oya Ama Reje, kami si geh ni ari kampung Buter Balik, mujulen aman mayak, inen mayak urum aman mayak. Beriringen naru bertenamunen kul. Tentu lagu peri Ama Reje mane. I wan iringen naru tenamunen kul ni Ama Reje, ara tulu corake, ara si kekanak, ara si memude, ara si tetue. Ini si kekanak ni pe Ama Reje, nemah ate galak, kedang dalane bang mugerdak. Jangkoe bang si meminte, musarak bang waih wan ni buke. Ini pe kami tiro ku Ama Reje mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kemuduk nari oya Ama Reje, ara si memude, si munemah tubuh si riah rie, sengsot bang kunule berjine nuku, gasut bang alas kase tempate tepuh bersire. Kemuduk nari oya Ama Reje, ara si tetue, si munemah tubuh si rige, ilang ni bibir ken raduk ni pinang urum belo, tekar ni sugi kadang gere ku atan ni buke. Ini si kami tiro maaf, ku tuah bahgie ni Ama Reje, kati uah-uah denie dan akhirat. Ama Reje, lagu peri sine kami ni pe gere kami narui, karena waktu pe kami engon, mepakat urum Ama Reje ni nge jam 12. Jadi pada hari ini, yaitu kite betih bahwa ini adalah lanjutan daripada acarante mane, yang mana bertepatan Ama Reje sekitar jam 10 lebih kurang, sawah Ama Reje ku kampung Buter Balik, yaitu ijulen Ama Reje mane sara, tapi serlo ni Ama Reje, ini kami julen roa, yaitu inen mayak urum aman mayak. I wan hal ini Ama Reje, karena lagu peri sine aku pe gere kunarui, lagu peri sine, inen mayak ni, bertenemengen bang kire kumue, berjenujungen bang kire ulue, bernemen bang kire kuduke. Tetapi si dapat kami sawahan Ama Reje, tenemeng ni kumue hanyalah kite di sepuluhe, jenujung ni ulue hanyalah utok kepalae, nemen ni kuduke Ama Reje hanyalah rerang sepuluhe. Tapi lagu peri sine Ama Reje, ara bang ahur mubie, enti bang kire bayuh tu, pakat bang kire ahur mubie ne, ara bang kire-kire ari paya ara sara getek, ari kede bang ara sara desek, ari toko bang ara sara pepek, ini si kire-kire Ama Reje, si ara i arap ni kite ni Ama Reje. I wan hal ini Ama Reje, kami ni gere kami narui, lagu peri sine, beriringen naru bertenamunen kul. Kami geh ari kampung Buter Balik, yaitu menyerahan inen mayak urum aman mayak, inilah kire-kire Ama Reje, si arap ni kite ni si roa tepah. Mudah-mudahan Ama Reje munerime ni kase. Kemuduk nari oya Ama Reje, tikik mi kusawahan, lagu peri sine inen mayak ni Ama Reje, tubuhe we si kul, ruese we si naru, sudah barang tentu ilmue sangat berkekurangan sekali Ama Reje. I wan hal ini kami titipen ku Ama Reje, ike salah kase Ama Reje lah menegahi isien, ike benar kase, Ama Reje lah kase memapahi isien. Enta ike kami si we taring Ama Reje, ike salah kase, tapi lah kase menegahi, ike benar kase, tapi lah kase memapahi Ama Reje. Kemuduk nari oya mien Ama Reje, lagu pun peri sine, murip ni ataupun kehidupan Ama Reje gere barang gere kite betih, lagu peri sine, kedang isien kase ke aman mayak urum inen mayak ni, lagu peri sine, ku Ama Reje lah kase tetah tentue, kune si jeroh-jerohe lagu, ike benar kase berpapah Ama Reje. Ini Ama Reje kase menetahi urum Ama Imem di kampung Kalalok ni. Begitu juga di kampung Buter Balik Ama Reje, kune mubetihi kedang murip iso temas, kase iso mana kami lah kire-kire menetah tentue. Kemudian Ama Reje, mungkin kadang isien pe gere temas, iso pe gere temas, isi kase temas muripe, keta Ama Reje isien ataupun ume isien, ume iso mana, murum-murum lah kite dukung Ama Reje, buge-buge aman mayak ni menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah dan menjadi keluarga bahagia sejahtera, sawah ku nenek-nenek urum kakek-kakek. Inilah harapante bebewente Ama Reje, kire-kire selapis kusawahan. I wan hal ini Ama Reje lagu peri sine, seger mi bang kusawahan. Beriringen naru bertenamunen kul kami geh ari Buter Balik, yaitu mujulen inen mayak urum aman mayak, inilah mujute, inilah kire-kire kusawahan ku Ama Reje. Wa akhirina ucapan, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana